Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, perkenalkan, ngaranku Ajay. Ajay. Jadi membahas-bahas masalah ngaran lah kan pulang. Lucunya. Urang bahari nih, perbedaan urang bahari dan urang wahini mengarani anak. Iya. Urang bahari mengarani anak tuh, lawan ngarannya, contoh ngarannya lah. Iya, iya. Misran, Dermansa, Iya. Iya. Samsuri, Iya. Keran. Keren. Ngarannya urang bahari tuh mun kada mengarani anaknya ujungnya an, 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 ah, ah, ah. Nah, Iya. Dermansa, ya, nah, ah ada ujungnya. Amun nang wahini mengarani anak, ya tadi kan, Perel, Perel, Iya. Marcel, Iya. Udah nih ya. Ini ngerti urang tuhanya kan. Jala urang tuhanya nah lah. Lucu kada lucu gegeyen. Iya tuh tatawaan. Nah, udah nih ada tuha. Iya. Makanya am teh. Tapi ada pang nang melucunya asal lucu aja jua tuha. Jadi ini urang tuha bekumpulan lah. Bekumpulan. Datang kawan, wah, lebih benar. Asik. Iya nang sia, wah sia kawan jar. Wahini ampih ilmu hitam jar. Oh. Rambutnya putih udah. Oh. Jadi nang bisa bete ilmu hitam putih dah udah wahini. Lain kalah jua. Aku jar. Ada lagi kepalsuan wahini jar. Iya. Soalnya gigi umpung. Oh. Ada gigi palsu. Ada pulang saya kawan menyahut pulang tuh. Anu jar. Inya anu binian wahini katuju nang metek jar. Kayak ikam teh jar, kada begigi. Wah. Ngaran. Ini liwat tuhanya lawan di urang tuha bahari. Ada paribasa nang lawan sanja. Sanja tuh jangan keluaran jar. Ah, iya bujur tuh. Kan amun anak wahini sanja digambar, begambar update ke story. Berkata-kata anu aja. Senja itu datang, senja itu menyenangkan tapi cuma bertahan sebentar. Curiga aku nah. Lamahan seorang lakiannya. Bertahan sebentar. Ejakulasi dini. Iya. Sekian dari saya, saya Ajay. Goodbye. Oh, iya.